Moldova Respublikasında soţial sferası Evropa Birliinä katıldıı zaman. Moldova Respublikanın Evropa Birliinä girmesi ii tarafa diiştirecek devletin soţial sferasını. Diişilmeklär kaplayacek geniş aspekt dizisini: saalık izmetleri, soţial koruntusu, yaşamak uuru, çalışmak kolaylıkları, pensionerlara, genç aylelerä hem kusurlu insannara yardım. Bu uurlarda ii tarafa diişilmeklär üüseldecekler vatandaşların yaşamak kalitesini hem kuraceklar taa saalıklı hem haklı cümnä. Saalık izmetleri. Kaliteli mediţina izmetleri. Evropa Birliinä katıldıınan Moldova açık kullanabilecek Evropadakı mediţina standartlarını hem tehnologiyalarını. Demäk, mediţina izmetleri taa kaliteli olacek. Mediţina kurumnarı enilenecek. Mediţina personalın ustalıı üüselecek. İnsannar kabledecek taa kaliteli hem vakıdında olan mediţina izmetlerini. Saalık izmetlerinä finans yardımı. Evropa Birlii verer büük finans yardımı saalık izmetlerinä taa üüsek uura kaldırmaa deyni. Bu paraların yardımınnan geçirilecek modernizaţiya, mediţina donatımına, düzülecek eni bolniţa hem klinika, yapılacek mediţina uurunda bilim aaraştırmaları. Soţial koruntu hem yardım, pensiyaların hem soţial ödemeklerin büümesi. Evropa Birlii soţial politikasının önemli bir tarafı herbir insanın hakını saalamak. Onnarın sayısında pensionerlar hem koruntusuz insannarın grupası da var. Evropa Birliinä katılmak büüdecek pensiyaların hem soţial ödemeklerin sayısını. Bu iileştirecek material durumunu hepsinin, kim kableder soţial ödemekleri. Soţial standartlar. Evropa Birliin devletindä var üüsek soţial koruntu standartları. Onnar dooruluk saalêêrlar. Bu standartlar olacek Moldovada da. Bu iileştirecek herbir insanın yaşamasını. Moldovanın soţial politikası mutlak lääzım olacek çıksın Evropa Birliin üüsek soţial standartlarına. Yaşamak uuru. Aylık paraların büümesi. Evropa Birliinä katılmak ekonomikanın kaavileşmesinä hem investiţiyaların kolaylığına verecek. Bu üzerä büüyecek ödeklär, taa büük gelirlär iileştireceklär vatandaşların finans durumunu hem yaşamak uurunu. İşsizliin azalması. Ekonomikanın kaavileşmesi hem eni investiţiyalar kuraceklar eni iş erlerini. Bu yardım edecek iisiltmää işsizlii, açacek yol taa umutlu hem raat gelecää. Çalışmak kolaylıkları. Çalışmak kanunnarın diişilmesi. Evropa Birliinä katıldıı zaman lääzım olacek Moldovadakı çalışmak kanununu Evropa standartlarına çıkartmaa. Bu üzerä çalışmak kolayları taa ii, iş eri taa güvenli olacek, işçilerin dä hakları korunacek. Profesional uurunda ilerlemä yardımı. Evropa Birlii büük yardım verer insana üüseltmää kendi profesional beceriklerini. Moldova vatandaşları var nasıl daima üürensinnär, eni becermekleri kazansınnar hem ilerletsinnär kendi ustalıını. Bu verecek taa çok kolaylık başarılı karyera yapmaa deyni. Pensionerleri desteklemäk. Hatırlı ihtärlık. Evropa Birlii istedikleri soţial standartlara pek büük. Onnarın biri pensionerların hatırlı ihtärlıı. Bu üzerä pensiya büüyecek hem yaşlı insannarın yaşaması taa kaliteli olacek. Mediţina yardımı hem soţial izmetleri. Pensionerlar kullanabileceklär kaliteli mediţina izmetini hem soţial programaları, ani yardım ederlär onnarın saalıını hem selemetini korumaa. Buraya girer evdä bakım programası, reabilitaţiya izmetleri hem başka yardım formaları. Genç aylelerä yardım. Para yardımı. Evropa Birlii büük önem verer aylä politikasına. Genç aylelär kabledebileceklär para yardımı hem soţial ödemeklerini. Bu yardımı kullanaceklar uşakları terbiya etmää hem kendi material durumunu iileştirmää. Üüretim hem yaşamak erinnän baalı kolaylıklar. Genç aylelerin olacek kolaylıkları uşaklarına kaliteli üüretim vermää hem uygun paaya ev satın alma programalarına katılmaa. Bu açacek eni kolaylıkları aylelerin ayaa kalkması hem ilerlemesi için. Evropa Birliinä katıldıynan lääzım olacek uygulamaa inklüziya politikasını, angısına görä kurulacek bir takım kolaylıklar kusurlu insannar için dä. Buraya girer infrastruktura diişilmekleri, üürenmäk, iş erleşmäk kolaylıkları hem soţial yardımı. Destek hem reabilitaţiya. Kusurlu insannar kullanabilecek reabilitaţiya, profesional üüretmäk hem soţial yardım programalarını. Bu yardım edecek onnarın ömrünü baamsız hem iisiksiz yapmaa. Sonuç: Evropa Birliinä girmesi iileştirecek devletimizin soţial sferasını, saalık izmetlerin iileşmesi, pensiyaların hem soţial ödemeklerin büümesini, aylık paraların üüseltmesi hem işsizliin azalması kuraceklar taa kararlı, kaavi hem haklı cümnä. Üüsek soţial standartların yaşamaya girmesi pensionerlara, genç aylelerä hem kusurlu insannara duyulan yardım kaldıracek vatandaşların yaşamak kalitesini. Hepsi bu diişilmeklär yardımcı olaceklar Moldovanın yıllar boyunca başarı ilerlemesinä. Moldovanın ilerlemesi için, uygun mediţina için, üüsek pensiyalar için, üüsek yardım inklüziv cümnä için, bunnar için birlik olalım.